Mes camarades, bonjour, bonsoir. Mo espere zot tou korek dan Moris e dan lemond. Donk nou lindi 2 novanm zordi. Dan sa video la, mo pou koz lor, ale, mo koz lor de prinsipo size. Sitiasion Covid-19 dan Lafrans. Deziem, sitiasion Lamerik avek eleksion. Vwala, de prinsipo size nou koze. Bann kamarad, lasitiasion vreman katastrofik an Frans. Avek seki pe pase, Covid-19, se katastrofik. Se, kouma mo ti deza dir zot dan enn video mwa davril, se enn boulversman an direk. Mwa, mo kav al pli lwin, mo dir se enn boulversman de sivilizasion. Se enn boulversman de sivilizasion ki pou vinn vreman dirab si ena bann lezot vag ankor. La, nou dan deziem vag an Frans. Apel vag, se kot ena enn akrwasman nonb de ka lepidemi e sa pe ale mem. Le sif, bann kamarad, le sif 50 000, pou et pli presi, anviron 52 000 kontaminasion an 24 er. Se du jamais vu. Seki pe pase, bann kamarad, ale, mo esey explik li enn fason sinp, dimoun pe konpran. Kan viris la ti aparet Lasinn, fin 2019, viris la ti propaze Lerop. Savedir ti ena enn Sinwa ki ti vinn an Itali, li inn propaz sa dan Lerop. Ok? E kouma zot kone, bann kamarad, bann viris, zot mite sa toultan. Tou viris mite, mite. E depi, donk, telman bann siantifik pe etidie sa viris la, on va dir, vreman bien. E Lafrans inn gagn de lezot mitasion viris la. De lezot, on va dir, de lezot mitasion ki'nn kapav obzerve e ki'nn kondwir a enn akrwasman de ka ponktiel. Ti ena enn, parski viris orizinal la, nou kav met ant gime, li nepli la. Donk, viris la inn sort Lasinn, inn vini, inn rant dan enn popilasion eropeinn, inn koumans, vwala, inn koumans fer so lavi isi, viris la, inn koumans adapte avek lapopilasion. E seki inn arive, seki ti ena sertin pei an Erop, an Erop di Nor, kouma Laswed, zot pa inn konfine zot. Donk, sa viris la inn gagn letan laba, kouma dir, li al matir la, li al masere laba. Li al abitie laba. Li al dan lapopilasion Erop di Nor la, inn abitie laba. E seki inn arive, bann kamarad, gran katastrof, seki avek period dete la, period dete zis avan mwa out, septam, be, ti ena touris, ti ena bann, ti ena deplasman ti otorize, ti ena bann dimoun ti pe ale vini. E ena bann touris Erop di Nor ki'nn vini an Frans. Peiba, Swed, sa la, sirtou. Donk, aster se sa varian, ena enn varian sa viris la, ki ena pou orizinn Erop di Nor, kwa. E sa varian la pe fer boukou dega dan lapopilasion, Lafrans, sirtou. Vwala. Se enn tre gro problem, bann kamarad. Se enn tre gro problem. Se pou sa ki viris la, ou kone, nonb de ka ki ti ena avan mem to fini kone ki sa viris la, li pou vinn enn viris ki pou vini par sezon, en, li pou revini par sezon. Nonb de ka ti tro boukou. Si sa ti aparet an Chinn an lan 1000, e sa lepok la pa ti ena avion, pa ti ena nanye, bann vwayaz ti pe bizin pran, ti pe pran letan pou fer bann long distans, viris la ti pou res Lachinn mem. Me la, viris la inn gagn sans sape, e ena enn viris koryas mem, kwa. Inn sape, inn rant dan popilasion, inn adapte avek sa sertenn popilasion, e ke la, li pe, li revini. E la, li pe fer boukou problem, hein. Donk, nou pe viv sa, on dirait ke Lafrans, tou sa pe inpakte boukou. Lar de viv pe inpakte enormeman. Seki pe arive, se to pe gagn bann, mem bann medsin alatele ki pe dir aster, bann paran ek bann zanfan bizin separe dan lakaz e pa manz ansam, et cetera. Donk, to konpran dan ki lemond nou pe rantre. Se fou. E zot kone, bann kamarad, bann Eropeen, ben, zot souvan tromatize avek lamaladi, hein. Parski zot konn listwar, le bann epidemi o Moyen Âge, sa la an Erop ki ti ena, ti ena lapes bibonik. Vwala, se ti bann maladi ki'nn koz vreman boukou de dega, e bann Eropeen ti vreman tromatize avek sa bann maladi la. Donk, to santi ki bann Eropeen, ben, zot ena enn apreansion vizavi bann malad, hein, zot santi zot, vwala, se enn sivilizasion ki'nn, kouma mo dir, se enn sivilizasion ki apresie lavi. Se enn sivilizasion ki apresie lar de viv, ki apresie le sorti, tou sa. E dan sel kou, ti ena enn viris ki vini, ki vinn montre zot ki lavi se tre, tre, vwala, se lavi se quelque chose de mystérieux et de, Et qu'il faut toujours, vwala, toujours avoir la pensée qu'il y a la mort aussi, hein. Sa se evidan, bann kamarad. Parski, vwala, si pena konfinnman la, ben, konfinnman la pa pe tro respekte, me bann la pe dir si pena konfinnman, nou kapav al ziska 400 000 mor. Pa kone, kapav plis osi, hein. Parski to mortalite, li 0,3%. Donk, si 50 milion dimoun afekte, ben, li pou fer twa anviron 400 000 mor. Ek zot dir, bizin ena 50% dimoun, popilasion afekte pou ki ena enn zafer ki apel iminite kolektiv. Me non, zot pa konn nanye lor la. Zot pa konn nanye. Parski inn esey fer bann lexperyans lor la. Ena zot ti pe fer avek bann, prelev serom bann dimoun ki ti malad pou swegn bann lezot dimoun, me pa'nn marse. Ek bann dimoun ki malad brievman. Setadir zot pa'nn devlop bann sintom grav, me zot devlop enn iminite ki dir kelke mwa, dapre resers. Zot pena enn iminite long dire. Ek bann dimoun ki'nn malad grav, zot ena iminite pli long, me nou pa kone konbien tan. Azout a sela, bann kamarad, enn vaksin pa pou disponib avan fin, avan enn an. Pa pou ena enn vaksin. Vwala. Donk, tou sa bann zafer ki Trump anonse la, enn vaksin pou ena, sa bann konnri la, sa la fos. Donk, deziem size, nou vinn a eleksion Lamerik. Donk, isi, nou ena boukou bann, pe koumans swiv sa osi, hein, de pre, parski se enn eleksion tre inportan. E nou pa kone ki pou arive dan eleksion la. Lamerik o bor de lager sivil, kwa, parski to ena de kan ki vreman divize. To ena Lamerik pli divize ki zame. Zame Lamerik ti divize koumsa. E la nou trouve ki, vwala, mo pe gete latelevizion, mo pe trouv tou bann Amerikin pe al aste arm a fe, tousala, zot pe koumans arm zot. E se inkrwayab e kapav gagn enn ger sivil. Parski si Trump perdi e li koumans konteste sa, ben, sa pou kondir a enn grav problem. Ek nou trouve sa pou inpakte lemond, hein, parski Lamerik, to kontan, to pa kontan, se la pli gran ekonomi o mond, ankor. Lachinn pe ratrap li. Me Lamerik, se touzour la pli gran ekonomi di mond. Lamerik, se osi le zandarm di mond. Pa pou lontan, li pe sed sa rol la a bann lezot pei. E nou trouve ki, vwala, se enn sitiasion ki pou vinn grav. E si Lamerik koumans gagn problem grav, ben, nou pou rant dan enn peryod d'instabilite mondial. Kot bann lezot pei pou koumans monte. Kouma Lachinn, Lind, bann pei mem Mwayen Orian, sirtou sa bann pei la, zot pou sey mont an pwisans, me se pou enn mond instab, kot pou ena konfli, se sir. Enn sanzman, li pa fer de fason pasifik. Se tre, tre rar dan listwar inn ariv sa. Ek, kouma zot kone aster, kouma bann pei la, zot bann pwisans nikleer, tousala, ba, to rann twa kont. Se lemond revinn dan enn poudriyer, kwa. Ok, bann kamarad, me mo aret la, me lasitiasion, kouma mo dir zot, se enn sitiasion tre grav, me mwa, mo ena lapes, mo, to bizin gard konfians dan lavenir. To pa kapav pesimis pou lavenir, bann kamarad. Zot bizin touzour optimis. Malgre lasitiasion, me bizin touzour optimis. Nou kone ki se enn lemond ki pa pou kouma avan, me dan plizier sans, lemond la pou kontinie, li. Me ki kalite lemond pou kontinie? Se enn lemond ki lekonomi pou ankor parey? Mo pa krwar. Se enn lemond ki pou ena le mem nivo de vi? Non. Nou pe trouv sa pe ale, hein, devan nou lizie. Se sa, bann kamarad. Me mo espere zot tou pran kouraz a Lil Moris, remont sa pei la, fer sa pei la vinn bien. Bye.